80 во тырӧ Ленинградса блокада орӧдӧмсянь. Донъялӧмъяс серти, пӧгибнитісны миллион да джын морт. 3 прӧчентыс сӧмын лыйлӧм да бомбёжкаясысь. Мукӧдыс кулісны тшыгъялӧмысь. Фашистъяслысь кытшсӧ орӧдісны 1943-ӧд вося январь 19-ӧд лунӧ. Республикаын эмӧсь йӧз, кодъяс казьтывлӧны тайӧ кадсӧ. Паськыдджыка та йылысь Ксения Мишарина. 1943-ӧд вося январь. Советскӧй командование шуӧ орӧдны Ленинградса блокада. Кытшовтӧм кар кутчысис 497 лун, а мездӧмыс муніс 6 лун. 43 сюрс салдат сетіс ассьыс олӧм Ленинградӧ туй восьтӧм вӧсна. Январь 18-ӧд лунӧ став страна кыліс татшӧм кывъяс. Говорит Москва. В последний час. Успешное наступление наших войск в районе южнее Ладожского озера и прорыв блокады Ленинграда. Карӧ восьтісны машинаяслы туй да кӧрт туй. Пыр жӧ мӧдӧдчисны сэтчӧ Воркутаысь из шом тыра вагонъяс, кутісны ваявны нянь да мукӧд продукта. Сеталісны норма серти, но медся повзьӧдланаыс вӧлі бӧрын нин. 37 морт талун олӧны Комиын. Найӧ нуисны ас пыр блокада. Унджыканыс вӧліны сэки челядьӧн на, а казьтылӧмъясыс ӧткодьӧсь. Тшыгъялӧм да дугдывтӧг полӧм. Кыдз вермисны кольны ловъяӧн, оз гӧгӧрвоны. Тшыгла Ленинградын кувсис 630 сюрс сайӧ морт. Тогда поесть, поесть. Вы отчетливо помните чувство голода? Это, зайка, это очень... Это, знаешь, когда хочется есть и нечего, это невыносимо. Что у нас было самое вкусное? Лебеда, вот которая растет на огороде, лебеда. Ее собирали в Коми дети и солили и прислали к нам в Ленинград попутным транспортом. Один раз привез на своих этих саночках кости какие-то с помойки. Он предложил сразу: делай раствор марганцовки, туда положили эти страшные кости, потом вымыли их, залили воду, которую я принес с Фонтанки, залили это все водой, и двое суток на буржуйке это все кипело. До такого состояния, что кости стали мягкие. И мы с удовольствием ели эти кости. Быд во тайӧ сьӧкыд кад пыр мунысьыс чинӧ. Накӧд мунӧ история. Но налӧн казьтылӧмъяс тайӧ сьӧкыд кад йылысь кольӧны. Миян мог видзны тайӧс, юксьыны быдмысь войтыркӧд, мед тӧдісны, мый пыр мунісны миян пӧч-пӧльяс, мед сетны миянлы талунъя лӧнь олӧм. Ксения Мишарина, Евгений Стокас, «Юрган» телеканал.